Harus lebih teliti kita memperhatikan apa yang telah kita dengar, supaya kita jangan hanyut dibawa arus. Sebab kalau firman yang dikatakan dengan perantaraan malaikat-malaikat tetap berlaku, dan setiap pelanggaran dan ketidaktaatan mendapat balasan yang setimpal, bagaimanakah kita akan luput, jikalau kita menyia-nyiakan keselamatan yang sebesar itu, yang mula-mula diberitakan oleh Tuhan dan oleh mereka yang telah mendengarnya, kepada kita dengan cara yang dapat dipercayai, sedangkan Allah meneguhkan kesaksian mereka oleh tanda-tanda dan mujizat-mujizat dan oleh berbagai-bagai pernyataan kekuasaan dan karunia Roh Kudus, yang dibagi-bagikan-Nya menurut kehendak-Nya. Amin. Si manö ubaso taromali Lowalangi ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, fatua lö mafaehagö khöda taromali Lowalangi andre, ba mafa'ema ba mawai khöda mafefu. Ya'ahowu! Shalom! Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö khönia, na ba zi ma'ökhö andre, lö mamalö owua-wua dödöda. No tola ta'ondrasi nomo Lowalangi ba zi ma'ökhö andre, si fao fa'abölö Geheha ni'amoni'ö. Amin. Ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso. Mengawali ba wama'ema taromali Lowalangi andre, ba si oföna mafaehagö ia melalui ilustrasi ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, so samösa namada, ba so khönia ndraono datölu. Satuada andre, ba so khönia halasa wakhe, ba hiza ibe'e zi tobali rou-rou dödö ba ndraononia. Si a'a, si tatalu, ba si akhi. Jadi si a'a andre khönia no mulai kalasi sara SMP. Ba nomoro dua andre khönia kalasi önö SD, ba si akhi khönia kalasi öfa SD. Ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, iŵa'ö ba ndraononia, so sambua nibini'ögu ba halasa wakhe. Ba hiza na so zanöndra, na so zanöndra ba gotaluami ya'ami si datölu andre iraonogu, ba ube'e khönia sara gureta si mahal. Dörö ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, kao khöu dödö ndraono lö mowahulö, iŵa'ö hore alio khö papa, bini'ö ya'e siap ndraga ma'alui. Na tola na'i so sedang manga ba da'ö, iröi gönia sai. Ifa'anö ia sindruhu-ndruhu dengan penuh semangat. Imane-mane si a'a, "Makanagu sa'ae da'ö, khögu sa'ae da'ö. Na si tatalu he falala ba lö isöndra. Abang nasa da'a, abang." Imane nomoro dua, "Ufake sa'ae da'ö. Na ga'a sa'a, ae, ma si aleu-leu da'ö. Ya'odo andre zi lö biliga. Ba na akhigu sa'ae, ae, lö manö i'ila mbanö da'ö. Ya'odo andre zi pade." Imane si akhi, "He bale, pasti sa'ae dania da'ö, ira ga'agu sa'ae dania da'ö, zi pade mangalui da'ö börö ya'ira ebua boto, ege solo börö da'ö agalawa niha, ege bua daoka-daoka, ba abölö na mogori ba tanö bö'önia." Dörö, ibe'e wareta ira amada, mikeno amada, "Lö ba no ubini'ö. Ba hiza iada'e, ba tebe'e sa'ae ginötö, silakan cari satu, dua, tiga." Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ifazaŵa ia si a'a, ba ibali, ba ifuyu, ibali, ifuyu, ibali, ifuyu ba kandra wakhe mege no, ba wangalui jam tangan nibini'ö namara, nibini'ö bapana. Jam tangan. Ikilai niŵa'ö, ibo'ai profeta misi toba, böi halasa. Rölö, irege dödönia sa inörö sambua aufu, ba ya'e awai zogori manö, io so ibini'ö da bapa andre. Börö tenga matanö börö, bakha ba halasa ba kandra wakhe. Ira ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, io ah, bohong bapa, ifuli'a kuri, io bohong bapa, tidak ada. Ya, mulai putus asa sa'ae, börö irege dödönia sa ifafuyu ba böböi. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Börö desi mai ranya Yesu, ikarege fafuyu böböi ira, na lafondrondrongo daromali Lowalangi. Amin. Ira satuama ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, iŵa'ö niŵa'ö bohong bapa. Io, silakan cari. Dörö mofanö khöda nomoro dua, i'ohe sete. Börö me bakha ba halasa, ba i'ohe sete si fele dua batere. Ya, ini mege no sa'e awai talu lawaluo zi gömi sa'e bakha ba halasa. Ibora bali wangalui. Dörö erege dödönia lö iki, lai nifangalui, ena'ö isöndra dania hadiah moroi khö namada. Erege dödönia, ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Erege wai, möi ia baero, kawa'ö moroi ba halasa, sara khönia sete, baero ge, imane khö namania, bohong Bapa, no ba falala wangalui, ba lö tesöndra. Hezo öde, faya-faya da'ö, ölimo ndra'aga, irina'ö manö ha fa'erege manö dödö khöma. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, tiba giliran ziakhi. Siakhi mege no andre, dengan diam-diam dan penuh perhatian. Tumbu ba dödönia imane atö dania nibini'ö bapagu andre me lozi jam, ba ilau dumadao bakha ba halasa mege no andre, ilau hening cipta ba da'ö, ba ifondrondrongo hadia zoli. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, dörö mege no dörö he si toba dödö halasa ba imane ba bali'ö kasa mege no andre ne tanö tou ba lö tanö yaŵa, lu ba khö ba da'ö, lu ba lö manö tanö si yaŵa. Dumadao khöda bakha no siakhi, ilau höning, ihaogö, ifondrondrongo, iperhatikö. Dörö me ifondrondrongo, kan molili göi jam. Imane hezo kamodu ba. Iperhatikö, ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Yohana, ya'e si toba sudu da'ö. No ahori, hulö no ilölöwu ia sa'e ndra miwate mege no andre ni börö me tohare sa'e ndra ga'ania sa'a, ga'ania talu mege no, si mane kakao beko. Bakha sa'e wate mege no andre, ifondrondrongo molili. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, dörö wai ih me no ifondrondrongo, ibokai, ihalö, isöndra jam tangan mege no andre. Kalua ia baero, ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, iŵa'ö sindruhu, Pa. Tenga lilimu ndra'aga, ya'e jam tangan nibini'ö. Hore, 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 hore. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, dörö sa lö falimo zatua, isarakö sa mege no gureta si maha mege no andre ni ibe'e khö nononia. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, hadia zi tobali fangokai dödöda ba ilustrasi andre, kita perlu hati-hati. Io ba pepatah, semangat yang menggebu-gebu, hasilnya membeku. Jadi, na me akhö nilau röga-röga ba wangalui lala wangorifi ba gulidanö andre me no manö ba wangalui lala wamati, ba tola manö lö tasöndra, ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. He tafondrege wa'abölöda ilau mege no andre ne ai si tatalu, iohe sete si fele dua ba tere. Hulö sa'e ne dalu lawaluo ba kawogömi-gömi halasa. Ba lö falukha ia hana da'ö. Iŵa'ö ufake sa'e da'ö. Dengan me so khögu sete andre ne, me so khögu wa'abölö andre, ufake khögu sa'e da'ö. Lö manö lasöndra tanö bö'ö. No ihulö ia tödö. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, tagaris bawahi. Aga sese ba wa'aurinia Keriso andre ni ihulö-hulö ita tödö. Ba ziakhi mege no andre me so khönia wangide-ngide'ö, io he So'aya. Tebai na mege siakhi kau andre tebai ndra'o, aga bölö ndra'aga. Ba ihalö khönia wa'ahono dödö tanö föna Zo'aya, ilau mangandrö, ba ibalazigö, iŵa'ö na so atö nirongogu dania zolili, berarti sindruhu da'ö jam tangan nibini'ö bapagu da'ö. Irege ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, me no irongo da'ö dengan penuh fa'ahono dödö, isöndra. Irege i'ohe tanö föna namania ba wangombakha si no isöndra. Bapak Ibu ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, si manö dödö sa ba daroma Lowalangi andre ni khöda iŵa'ö, hati-hati ita ba lala wa'aurida andre. Ba nirongoda, artinya, apakah benar atau tidak? Jadi, ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ba i'ila benar hadia ia nirongoda supaya kita jangan hanyut dalam arus, so tölu ngawua kebenaran nirongoda ba wa'aurida. Satu adalah kebenaran panca indera. Na hadia nirongoda, heŵa'ae benar, moguna tafaigi ba ta'ila. Ya, moguna tafaigi ba ta'ila, baru kita katakan itu benar. Tenga ha börö na no tarongo, ba tamane, ya'ia sa'ae da'ö, atulö da'ö. Moguna göi tafaigi, i'ila hörö, ba ibabaya tanga. Lawa'ö da'ö benar, kebenaran panca indera. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, si dua ganete da'ö, ya'ia da'ö kebenaran ilmiah. Menurut fa'atua-tua, na tarongo mena'ö na so da'ö ma'ö, "Tolong, tolong." Yo, ija, ija niha da'ö, igohi ya'e mane. Igohi ya'e mane. Yo, ija, ija niha da'ö. Mungkin no i'usu ia ulö. No i'usu ia ulö. Ifake mege no kebenaran panca indera. Hatö'ögö ama ina. Faigi. Böi moguna nitahö-tahö. Ba wa'aurida ya'ita banua Niha Keriso, akasese ta'oguna'ö nitahö-tahö. Latö'ögö dania faigi. Oh, wa iŵa'ö tolong, tolong, tolong. Rupanya, no fatiba ba gahenia kecoa. No manudö misa ba gahenia deatea. Ba da'ö manao khaia wa ebua linia iŵa'ö tolong, tolong, masuk akal. Hasil ti da'ö göi, ira ibu-ibu da'ö, iraono, na bapa-bapa, ae, temanana ba gahenia kalifa, berarti fatulinya bukan. Ira bapa-bapa da'ö. Temanana ba gahenia gulö, ae, makana da'ö na'i, berarti ifaniwa-niwa. Tapi na ira ibu-ibu, hana ila manö sa'ae, ba no sa'ae manao khaia sa'ae, mangitua linia. Ketiga, ya'ia da'ö ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ya'ia da'ö kebenaran ilahi. Ada kebenaran ilahi ada ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya adalah kebenaran Tuhan. Apakah kita yakin Firman Tuhan mengatakan, Yesus berjalan di atas air. Yesu andrö mowaöwaö ia ba dete nidanö. Yesu andrö no mate ia. Yesu andrö no maoso ia. No möi ba zorugo. Yesu andrö adalah juru selamat. Apakah kita yakin? Apakah masih ragu kita ba wehede da'ö? Atau lö. Andrö iŵa'ö, andrö me dua manö na ta'orewai ena'ö nirongoda andrö. Tentu ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, faudu ba luo ba daroma li Lowalangi andre ne, ya, ba nisura ba Buku Ni'amoni'ö, böi ositengagö lala wangorifi andrö khö Lowalangi. Ya. Böi ositengagö lala wangorifi andrö khö Lowalangi. Apakah dengan kata-kata ini, Yesus mati, Yesus bangkit, Yesus adalah juru selamat, apakah masih ragu ita kata-kata da'ö? Akasese sa ba PA misa, iŵa'ö Pak guru jemaat, Pak pendeta, Pak Satua Niha Keriso. Ba lazi lahör sa ibaya tanö. Da'ö nigedo kebenaran panca indra. Ini adalah level ketiga, level atas adalah kebenaran ilahi. Tentu hadia ni'olebaida Bapak Ibu, hadia nirongoda, ba iŵa'ö ba da'ö ögogohe da. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Iada'e ba ayati si 2. Na no aro sa'ae daroma li andrö ni'ombakha'ö mala'ika, ba no tesulöni sinangea khönia fefu ngawalö wanawö, awö ngawalö wolo'ö fefu, ba hewisa wangefa'ö ya'ita, na ta'ositengagö wangorifi si manö wa'ebua? Ba ayati si 2, si 3 andrö ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, no menyatu da'ö. Aeŵa'ö faböi ahani ita. Sakali tö, faböi ahani ita. Tentu fanofu ba da'e. Hana wa iŵa'ö faböi ahani ita, na ito tatö. So manö wa tolonga mane Pak guru jemaat bi'a orang apa? Lö törö-törö idanö sebua. Ya'odo ade ni törö-törö böi romal ke hota. Iya kan? Mitörö-törö Pak guru jemaat kureta, jangan sama ke kureta. Mitörö-törö Pak guru jemaat boda, yo tarai nomor rumah ba lana lewat ba mangawuli to, ba boda, ba hulunan nyawa tö. Apa yo? Lö hana ba, lö ahani kau lö. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Na tangerenusi dalam wa'aurida. Ya. Anai dola wejangötö idanö ita ba wa'auri. Amin. Na tangerenusi dalam wa'aurida, anai dola jangötö asi. Ya, wa'aurida andre. Soloyo. Sikoli ita ba gulidanö andre. Ba wangötöda asi, banyak tantangan. Banyak kerikil-kerikil. Mobadai ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya yang disebut dengan badai kehidupan. Ya. Oya ngawalö wanandraigö. Oya ngawalö noro dödö. Oya ngawalö busi-busi dödö. Hapa no fabö'ö dödö. Amin. Ira satua ma ni'omasi'ö ba khö Zo'aya asi si ahani. Banua Niha Keriso ba da'ö. Ahani Bapak guru jemaat. Ahani Bapak pendeta. Ahani ndra ketua-ketua komisi. Ahani ndra ama ina. Banua Niha Keriso. Böi taŵa daya no adölö manö boto higi ta ba gulidanö. Banyak tantangan. Anai dola jangötö asi ita. Itörö fökhö, famakao zoroi yomoda, tekiko mowida, famulai wadawai, ifakalai, mate guriföda, ilo na olifu ita, itarai normal mane musim corona, irugi ada, böi tabaikan, famulai sono-sono nono wabai ke tagae, koro-koro nano ya, ya koro-koro kan. Jangan kita abaikan. Böi corona tobali koro-koro. Iŵa'ö ba da'ö, ya, me tohare namada Panglima Morisa Pangdam, numalö ia ba Kepulauan Nias andre, iŵa'ö memakai masker adalah harga mati. Tidak memakai masker, mati. Jadi, taikuti protokol kesehatan. Na möi ita ba zi rami-rami niha. Badai, ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Itu badai kehidupan. Belum lagi, hewisa yomo tantangan ba keluarga. Ba nawöda ba zi faola. Ba lalawa, ba isa lalawa mati khöda ba ita banua Niha Keriso. Oh, ya ngawalö tantangan Bapak Ibu. Jadi ba da'e, hati-hati ita. Asese ahani ita ba da'ö. Tola manö ahani. Arö wa khöda, fa böi ahani ta'olebai nirongoda andrö. Amin. Hadia nirongoda andrö, ya'ia adalah taroma li Lowalangi. Amin. Ira satua ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Ya, bisa muncul pertanyaan, ba hadia ni'olebaida ba wa'aurida andre. Ya. Datarenusi ba wa'aurida ita zamösana. Ba wa'aurida andre, ba wa'auriku, ba wa'aurimi. Ba wa'aurida fefu ya Bapak Ibu. Hadia ni'olebaida? Hadia töla gae, ma töla duria, ma töla bala, ma talosu göfa, ba ma hadia tanö bö'önia. Datarenusi ba wa'aurida zamösana adalah Yesu Keriso. Kenapa? Ha ya'ia zi barani manguma'ö, ya'odo lala, ya'odo wa'aduhu, ya'o wa'auri. Amin. Ikuti aja. Lö sorugi Ama si lö manö ia. Wai ikuti saja. Makanya dalam kehidupan kita ini adalah yang kita kenal adalah Yesus Kristus. Niha ya'ia zanguma'ö ya'odo lala. Ba zura Yohane faza 15 ayat 4, iŵa'ö mi'iagö ndra'o, saniagö ya'o, ba u'iagö ia göi. Amin. Böi faröi ba ngawalö. Wate ba ngawalö kritik ba gulidanö andre. Ya, ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Tahu sa so ba balö-balösa. No saya tarai tahu no me irau, na baik so balö-balö ha me irau. So kata ai, na bikin harus so ai. No masa ulau, masa mau manu, mau ulau, mau bari, tali hori-hori, ini si mamu mau kenyal ini. Ai, bagi ini, mau malu, kenapa kau malu saya? Ah, tak malu. Itu tidak perlu sama Tuhan. Ya. Yang dikehendaki Tuhan adalah kesungguhan hati kita. Ba ayat si tölu, ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ba hewisa wangefa ita ba da'ö na ta'ositengagö wangorifi si manö wa'ebua. Nifobörö ba wangombakha Zo'aya andrö, nifaduhu'ö zamondrongo khönia andrö khöda. Nifo'arö ba wamaduhu'ö andrö khö Lowalangi, ba dandra andrö, ba gila-ila, ba ngawalö hadia ia wa'abölö, ba fama'ele'ö, dan seterusnya. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Khö Lowalangi so wanulöni, ba khö Lowalangi so wanguhuku, hadia ia nilau zamösana. Andrö ifatenge nononia Yesu Keriso adalah ba wolohe fangorifi khögu, khö ndra ama ina, ba khöda. Amin. Itulah dia ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Andrö tobali rahu-rahu khöda ba daroma li Lowalangi andre. Ayo ke aso telunga dua, yaitu dalam hidup ini, dalam hidup kita ini, pantang putus asa. Uma'ö wa bikin wae, lö hadöi istilah fabalö ba khö Zo'aya. Böi so ba uma'ö, eh, lö hadöi sa'ae. Jangan putus asa, Bapak Ibu. Si dua, jangan abaikan keselamatanmu. Ya, böi ta'ositengagö lala wangorifi andrö khö Lowalangi. Amin. Si tölu, jangan sia-siakan keselamatan dari Tuhan. Ya. Jangan sia-siakan keselamatan dari Tuhan. Hidup ini adalah kesempatan. Amin. Andrö na göi ta'angeragö ba dödö. Ba da'ö samöi Nono Niha. Ba wangalui si no elungu. Ba ba wangorifi. Ya.